Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa tsano, amuri kumi za Mulungu. Musa akiaiha Aiziraeli osi, akiambira, "Enwi Aiziraeli, sirikizani amuri na malagizo nimupago vivi rero. Zifundisheni na muhakikishe kukala munagagwira. Bwana Mulungu wehu waika kilagane nasi ko murima wa Horebu. Bwana k'aikire kilagane na akare ehu, ela wachika na siswi osi furio moyo vivi rero haha. Bwana wanena nasi uso kwa uso ko murimani, kula kahikahi za moho. Wakathi uwo, mimi nakala kahikahi yenu na Bwana, ili nimutangazire neno ra Bwana, kwa kukala were munagoha wo moho, na k'amwambukire wo murima." Bwana akiamba, "Mimi ndimi Bwana Mulunguwo, niriyekwamboza its'i ya Misiri, kurikokala were u mutumwa. Usikale na milungu mingine isiyokala mimi. Usidzitengezere kizuka cha kutsonga, hedu muhalano wa kit'u chochosi kiricho dzulu mulunguni, hedu kiricho haha ts'ini dhuniani, hedu kiricho madzini. Usivizamire hedu kuviabudu, kwa kukala mimi, Bwana Mulunguwo, ni Mulungu mwenye wivu. Ninaarihiza ana kwa dambi za babi zao, hatha kizhazi cha hahu, na cha ne, na cha ao madzionimena. Ela ninaonera mbazi maalifu manji ga at'u manihendzao na kuzigwira amuri zangu. Usirihadze kizuzu dzina ra Bwana Mulunguwo, kwa kukala Bwana k'andamuhendya mujeri ye arihadzaye dzinare kizuzu. Ikumbukire siku ya Sabato na uihende ya Mulungu akeye, here Bwana Mulunguwo arizhokulagiza. Henda kazi zozosi kwa siku tandahu, ela siku ya fungahe ni Sabato ya Bwana Mulunguwo. Siku iyo usihende kazi yoyosi, we mwenye, hedu mwanao mulume, hedu mwanao muche, hedu muhumikio mulume, hedu muhumikio muche, hedu ng'ombeyo, hedu ndzoweyo, hedu mifugo wowosi, hedu mut'u mujeni akalaye mudzini hako, ili muhumikio mulume na muhumikio muche mapate kuoya here uwe. Kumbukira ukala wakala mutumwa kuko Misiri, ela Bwana Mulunguwo akikwamboza kwa nguvu nyinji, na wadimiwe mubomu. Kwa ut'u uwo, Bwana Mulunguwo akikulagiza ukumbukire siku ya Sabato. Aishimu babayo na mameyo, here urizholagizwa ni Bwana Mulunguwo, ili sikuzo zikale nyinji, na ulokerwe kahi za its'i umalayo kupewa ni Bwana Mulunguwo. Usalage, usizinge, usiiye, usimboze ushahidhi wa ulongo dzulu za mwandziyo. Usimumizire mahe mukaza mwandziyo, usimumizire mahe nyumba ya mwandziyo, hedu mundawe, hedu muhumikiwe mulume, hedu muhumikiwe muche, hedu ng'ombeye, hedu ndzowewe, hedu kit'u chochosi aricho nacho mwandziyo." Gaga ndo maneno ambago Bwana waganena kwa sauthi bomu, kuambira wo muthunganano wenu wosi kuko murimani, kula kahikahi za moho, na ingu na kiza kinji, na k'angezere kit'u bule, gonya akigandhika kwenye vihande viri zha mawe, na akinipa mimi. Ela murihosikira yo sauthi kumbola kizani kuno murima unaaka moho, vilongozi osi a mbari zenu, na athumia enu, makinidzirira, makinamba, "Bwana Mulungu wehu adzafwanyesa ngumaye na ubomuwe. Fudzausikira murirowe kula mohoni. Vivi rero fudzaona kukala Mulungu anadima kunena na mut'u, kisha ye mut'u akakala k'andafa. Ela vikara kwanoni fufe? Mana wo moho mubomu undafuocha tsetsetse. Fukiisikira kaheri yo sauthi ya Bwana Mulungu wehu fundafa. Mana k'ahana mudamu adimaye kusikira sauthi ya Mulungu ariye moyo inanena kula kahi za moho, here siswi furizhoisikira, na akakala moyo. Enda hehi uwe ukasirikize gosi aambago Bwana Mulungu wehu. Gonya udzofwambire gosi andigokala adzakwambira, nasi fundagasikira na kugahenda." Bwana akisikira zho murizhokala mudzaamba akinamba, "Nidzavisikira zho at'u madzizhokwamba, zhosi madzizhonena ni vidzo. Kala siku zosi mana mioyo dza ii ya kuniogoha na kugwira amuri zangu zosi, makalokerwe hamwenga na ana ao kare na kare. Kaambire mauye mahemani mwao, ela uwe Musa undasala haha hamwenga nami, ili nikupe sheria zosi na amuri na malagizo uafundishe, ili mazithuwe kahi za its'i niapayo ikale yao." Musa akiambira o at'u, "Dzimanyirireni muhende zho mudzizholagizwa ni Bwana Mulungu wenu. Musigaluke kwenda mukono kurya, hedu mukono kumots'o. Nendani kulengana na zho murizholagizwa ni Bwana Mulungu wenu, ili mupate kuishi na kulokerwa, na kuishi maisha mare kahi za its'i mundiyoihala ikale yenu." Ni hayo tu.